Écoutons ensemble ce discours de Mamadi Doumbouya du 5 septembre 2021. Moi, Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté Oui. la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation, de consolider les acquis démocratiques, de garantir l'indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national. Je m'engage solennellement et sur mon honneur à collaborer avec les organes de la transition pour la réalisation et la préservation de la cohésion nationale. En cas de parjure, que je subisse les rigueurs de la loi. Je le jure que ni moi, ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections à venir. Nous devrons œuvrer ensemble pour poser les bases d'une société réconciliée et engagée pour son développement socio-économique. On nanii discours Mamadi Doumbouya, que ni lui, ni aucun membre du Comité national de rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections à venir. Donc, notre combat, c'est pour le retour à l'ordre constitutionnel, c'est tout. Je sais qu'il n'est pas tard de retourner à l'ordre constitutionnel. Miɗo anndi laawaaki tawo, kanko Mamadi Doumbouya, yo yaltir à la grande porte. Parce que ɗun ɗoo ko hunnduko makko on wowli ɗun ɗoo. Gooto winndanaali mo charte ɗoo, ko kanko winndani hoore makko ɗun ɗoo. Ari yeeso jamaa fow, yeeru, yeeso Cour suprême ko wi'i ɗon, en cas de parjure, s'il a subi les rigueurs de la loi. Donc, Cour suprême on, cuuɗi ñaawirɗi ɗin fow hannde lannaama instrumentalisé. Hannde ko kanko tun waawata sauver ɗoo hoore makko. O inni de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition. Donc, Mamadi Doumbouya, o mari solution no o yaltira ɗoo, si o jaɓii. Si o jaɓaali, o continue ɗun ɗoo, o holli force. Parce que kamɓe ko doole ɓen hollude jamaa on, ɓe ɗaɓɓaa giggol, ɓe ɗaɓɓaa teddungal, ɓe ɗaɓɓaa respecteede. Mais vu que kamɓe ko ɗun, kamɓe e yaadiiɓe maɓɓe ɓen fow ko ɗun ɓe woni yaarde. Si mi nanii yimɓe ɓen no inna ɗoo Mamadi, o waɗi ɗun ɗoo, o waɗi ɗun ɗoo, haray ɓe trompi moƴƴa, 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 moƴƴa. Donc, kono mi mari ko mi wi'ata jamaa on. Accee puusugol Mamadi. Kono mi mari ko mi wi'ata ma an Mamadi Doumbouya, parce que je sais que tu m'écoutes, tu m'entends très bien. Lan anndi kadi yimɓe ɓen kadi no hollude ma kadi yewtere janni. Mi heɓii hay information ji ɗun, c'est clair. Donc, kono mi mari ko mi wi'ata ma. En tant que grand frère, lan yiɗuno ma few le 5 septembre 2021, alaa mo mi yiɗuno hari hewti ma an. Mi hannde ka fewndo ɗoo nii, alaa neɗɗo ko tawata mo mi aɲi fii honno, parce que mo alaa konngol min aldaa, mo alaa teddungal min aldaa, mo alaa jikku kelluɗo min aldaa. Hannde ɓee yaadiiɓe ma ɓe fijirde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hiɗa fijirde ɓiɓɓe ma ɓen, an hiɗa nanngi baaba woɓɓe, hiɗa nanngi ɓiɓɓe woɓɓe. Ɗun ɗoo yonaali ma, ɗun ɗoo miijitaake ma. Wonnooɓe ɓen sutende, kellande Alpha Condé fii troisième mandat makko on, c'est la même chose ko ɓen won ma kellande ɗoo, yaa présente, ta parole ne vaut rien, il faut se présenter. Donc, c'est la même chose encore, ɓe yoɓuɓe ɗoo ɗi 800 millions ji à l'époque de monsieur Alpha Condé pour participer les élections de troisième mandat. Donc, c'est même système qui paye pour toi aussi pour te dire que ta parole ne vaut rien, il faut te présenter, ta parole ne vaut rien. Donc, ce que je vais te dire ici, en tant que grand frère, tu es venu avec de bonnes intentions, tu as sauvé la Guinée, le moment où la Guinée était tellement dure, tellement difficile, où les citoyens sont traqués par monsieur Alpha Condé. La lanndii, hannde ɓay a sauvé la Guinée, ya yaw, artoya. Ko ɗun woni solution. Mais ɓee yimɓe wonɓe ɗoo hoccaade cikko, iwtira ɓaawo ma, hannde ko ɓe woni weltoraade ko mi jonnaama otowa, mi jonnaama motoru, mi jonnaama 10 millions. Ɗun yahataa hay e nokku. Ɗun yahataa e nokku. Si tawii a jaɓaali ɗun non, mbeɗe anndi ko ko wiɗaa de respecter, de faire respecter les dispositions de la charte de la transition. No gasa, si tawii ɗa wondi e barki ko ɓuri e fanɗude, a respecte parole ma. Si naa ɗun, si coup d'État aroyi waɗitoygol ɗoo, toujours haray ko retard leydi ndin, ɗun ko go'o. Haray kadi an on a laaɓataa, ɓeynguure maa nden kadi, jawle ɗe bonnuɗen ɗon kadi, o nanngete waɗa ɗon e on respect si ɗen jawle waawa heɓtede. Donc cuuɗi ɗi wonɗaa ɗin sodde fof Europe, fof no anndi. Ministre ɓe maa ɓen kadi wonɓe ɓen sodde cuuɗi Europe e Amérique, fof no annda. Donc, on woni solution meɗen on. Ko on respecte parole moɗon on. Si on jaɓaali, parce que a huɗike yeeso Cour suprême on, a huɗike yeeso Allah. Allah noddii ma yeeso, Allah noddii ma e moƴƴere. A inni a janfotaako. Hannde a eɓɓi janfagol. A lannaali taw janfaare, mais a eɓɓi janfagol. Si a jaɓi, miɗo tori ma, en tant que grand frère, ya respecte parole ma on, d'ici qu'il soit trop tard pour toi. Parce que lan anndi ko huluɗaa kon raatataa ma. Kon ko wonɗaa fofanaade ɗon, kon ko wonɗaa takkude ɗon, kon ko wonɗaa ɗaɓɓude ɗon, fii luttugol kalamu, ko billaahi a yahay tun seeɗa, mais a yanay few. A yanay partout, parce que tous les moyens seront utilisés pour te mettre à ta place, pour mettre un terme définitif à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et désolation. Donc, il n'est pas tard d'appeler ton grand frère Cellou Dalein Diallo, parce que tu sais très bien, c'est lui qui t'a soutenu le 5 septembre 2021. O souteniraali ma fii béret rouge ma, o souteniraali ma fii darnde ma nde. O soutenir parce que a ari a sauvé la Guinée avec de bonnes intentions. A ari a waɗi discours ji fort. A inni ɗo, aucun Guinéen ne doit mourir pour la politique. Parce que nous avons mis la politique en devant et oublié ce que nous sommes. Il t'a dit, tu vas travailler avec tous les partenaires bi et multilatéraux. Aussi rassure le respect des engagements vis-à-vis des organisations internationales. Le Guinéen respecte sa parole. C'est ça la dignité. L'harmonie entre le dire et faire. Et qu'est-ce que tu disais? Tu dis que tu revoulines. Tu dis que si le peuple est écrasé par ses élites, tu reviens à l'armée, tu rends le peuple à sa liberté. Car nous venons tous le peuple de Guinée. Tu dis que nos anciens qui sont morts pourront être fiers de nous. Donc, mene mi yeggitan ɗi discours ji ma forɗi ɗo. Ko ɗum waɗi ha men sutini ma 5 septembre. Hannde, wonɓe ɓen ka Sidiya, wonɓe ɓen tawtoyde ma, ɓen alaa ka jonneede poste, wonɓe ɓen ka RPG alaa ka jonneede poste. Ko wonɓe ɓen ka UFDG, wonɓe tawtoyde ma, ko ɓe wona jonneede poste, tiyonu, parce que ko Cellou Dalein hulɗaa. Ko Cellou Dalein hulɗaa bone muɗum. Mais on bone mo hulɗaa ɗon ratata ma few. Sa jaɓi, d'ici qu'il soit trop tard pour toi, respecte parole maɗa on. Noddu acteur ɓe sociopolitique ɓen, joɗɗon autour de la table, yewtanen fii ndi leydi men. Ndi leydi ko en fof ka fii ndi, gooto ɓura ɗo goɗɗo. Gooto ɓura ɗo goɗɗo. Ko ɗum minatama, mon général. Respecte parole maɗa on, d'ici qu'il soit trop tard pour toi. Parce que lan anndi, wonɓe ɓen ka UFDG faaleɗaa ni yo ar tawte, si ɓen tawtima, jonna ɓe ko ɓe yirno, fii no anndira secret ji Alaji Sellu, fii no anndira secret ji no liɓira ɓe. Mais jamais de la vie, ko Alla ɓanti ɓen, gooto wata ɓe liɓude. D'ici qu'il soit trop tard, mon général, je veux que tu respectes ta parole. Il n'est pas tard d'abord de sortir à la grande porte. Si tawi non ko doole e doole, on nani sukaaɓe meeting feƴƴuɗo on pare ko ɓe wi'i kon. Yo Sellu ƴettu pinka, yo Sellu ƴettu pinka, yo Sellu ƴettu arme, yo Sellu ƴettu. Si ɗum wattaama haalede ko maɓɓe, haa yurmeende nden pottini e ɓaararaama to, tawi hannde kadi ko coup par coup, Cellou Dalein no mari doole haa feƴƴiti keero. Sellu si ko grande personne non. Si o ƴettiri ɗo, si tawi sukaaɓe ɓen ko faalaa kon ko pinka, pinka. Min naali de o ƴettay, ma o ƴetti, on nanira Alla non. Mais mi wowlu, mi précise, parce que si tawi ko non kadi faale ɗon, yo yaaru, si tawi yehi haa yurmeende iwi ko ɓernde maɓɓe. Ɓe alaa hannde ka ndaarde o ko Guinéen, o ko Soose, o ko Pullo, o ko Maninkaajo. Tawi hannde kadi ko doole fii no ɓe hendoro laamu ngun. Haray mi suweta ɗum, parce que miɗo anndi ƴiiƴan aray yibbugol moƴƴa moƴƴa ka leydi meɗen, problème ji ɗin ɗuuɗay. Alors que ɗo e ɗum, ɗo e feƴƴude ɗo, miɗo tori ma ya respecte parole maɗa on. D'ici qu'il soit trop tard, encore une fois pour toi. C'est ça. Donc, à bon entendeur, salut.